Yaˇ miˇ vaˇ jaˇ-oˬ, k'oˆ meh laˬ. Yaˇ miˇ vaˇ jaˇ le, yaˇ miˇ awˬ laꞈ g'a caˇ. Yaˇ miˇ maˇ jaˇ, awˬ chi maˇ jaˇ. Yaˇ miˇ maˇ maˇ, awˬ chi maˇ maˇ. Maˇ jaˇ teˇ nyi, nyi hpiꞈ laˬ teˇ hpaˍ leh teˇ nyi a lu se-oˬ. Teˇ g'aˇ mehˍ laˇ-oˬ ve, awˬ chehˇ maˇ na laˇ-oˬ ve. Chi teˇ hpaˍ caˇ tuˬ lawˬ ve, chi g'aw cawˬ. Chi teˇ hpaˍ caˇ leh teˇ lawˬ ve mehˍ. Chi teˇ hpaˍ caˇ leh teˇ lawˬ ve mehˍ. Chi teˇ hpaˍ lawˬ ve mehˍ. Chi teˇ hpaˍ lawˬ ve mehˍ. Awˬ bon jaˇ, htawˇ kuiˬ te caˍ-e, awˬ chi teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ meh, teˇ geh awˬ chi g'a caˇ-e. Oˇ htawˇ ve shehˍ g'aˇ te na miˇ kuˇ ve htaꞈ na. Kehˬ teˇ geh chiˇ mvuh leh bon laˬ shaˍ. Hk'aˬ kaꞈ a pehˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ bon maˇ maˇ chiˇ mvuh sheˍ-oˬ. Teˇ nyi pehˇ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh g'aw yuˬ a shaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh gaˬ sheˍ awˬ bon pa taw ngaˬ hui lehˬ, chehˇ sha cawˇ sha daꞈ sheˍ awˬ shaꞈ awˬ shaꞈ g'a shaꞈ awˬ shaꞈ g'a shaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ laꞈ sheˍ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te sheˍ a pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ bon htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ. Yaꞈ pa awˬ pon la sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ nawˬ haꞈ sheˍ nawˬ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai gaˬ viˇ jaˇ yehˇ kanˉ teˇ kiˇ awˬ hk'aw lo ca caˇ g'a caˇ kiˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ haꞈ shaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai gaˬ viˇ jaˇ pa taw, yehˇ liˇ nawˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ pehˍ a. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh a hpawˇ la leh, jehˇ chi teˇ suhˉ la leh teˇ geh a, liꞈ hkawˇ kaꞈ shawˍ leh nawˬ chiˇ mvuh chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh a caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ gu leh, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ yaˇ pa Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, pon la sheˍ teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ kawˆ piˇ te htaˇ nawˬ lehˬ, ngaˬ hui geh chehˇ g'a bon naˉ chehˇ g'a shiˍ yaˇ lehˬ, nawˬ awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ pehˍ a leh, ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ gu te laˬ maˇ caˇ htaˇ nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ chehˇ yaˇ pa-oˬ. Caˇ tuˬ chehˇ g'a caˇ chaw teˇ g'aˇ le hkawˇ daꞈ sheˍ awˬ shaꞈ awˬ shaꞈ g'a shaꞈ shaꞈ g'a tuˬ nawˬ tcuhˇ pfuhˍ tcuhˇ kehˬ sheˍ leh, caˇ tuˬ chehˇ la k'awꞈ chehˇ leh hk'a gu sheˍ leh hk'a taˉ laˬ chaw teˇ g'aˇ le hkawˇ lo yaˇ nawˬ geh lo cawˬ sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ yehˇ teˇ g'aˇ le hkawˇ lo maˇ cawˬ, tawˇ na hk'aw hteꞈ viˇ sheˍ leh k'ai suhˉ suhˍ hpawˇ lo cawˬ laꞈ sheˍ. Awˬ yanˇ hk'aw lo le a pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui pehˬ laꞈ sheˍ law shaˍ haꞈ jehˇ leh, nawˬ ve mvuhˇ miˬ iˍ la mvuh la taw ngaˬ hui te g'a tuˬ ngaˬ hui puiˉ shaw chi ngaˬ hui te shaw chi pa taw kehˉ naˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve awˬ meh awˬ hpawˇ g'a mawˬ tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai gaˬ sheˍ leh, awˬ ceuˬ ngaˬ leh ha hpaˍ leh awˬ bon awˬ shiˍ naˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh cuˇ leh pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh caˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Mvuhˇ naw liꞈ hpawˇ lehˬ yaˇ pehˍ a. Liꞈ hkawˇ kaꞈ leh chiˇ mvuh piˇ leh, liꞈ hkawˇ kaꞈ shawˍ piˇ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ, liꞈ hpu nyiˇ liꞈ hpu bawˬ ve teˇ hpaˍ yaˇ pehˍ a. Yaˇ miˇ awˬ moˍ ve caˇ suhˉ awˬ caˇ jehˇ ve, caˇ suhˉ awˬ caˇ jehˇ mehˍ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ hk'e te caˇ jehˇ ve, yaˇ pehˍ a. Ngaˬ ceh tawˇ maˍ taˇ meh jaˇ leh. Ca iˉ awˬ lawˬ ve k'oˆ ve, awˬ teꞈ shiˍ la, oˇ hk'e te le. Teˇ hkawˇ maˇ lo, gu laˬ ve nehˬ te leh, g'a caˇ ceh shaˍ awˬ bon naˆ leh, caˇ bawˬ ve caˇ mehˆ jaˇ ve ceh. Caˇ maˇ piˇ ve. Awˬ chehˇ aꞈ maˇ jaˇ ve ceh, awˬ kehˬ maˇ k'oˆ ve. Hk'e ceh hk'e taw taˍ laˬ ngaˇ suhˍ mehˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ iˉ caˇ yaꞈ mawˬ, yehˬ suh caˇ yaꞈ vaˇ. Awˬ to guˇ leh pawˬ tcuhˉ nawˬ. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Baˆtiˆ teˇ g'aˇ, teˇ shiˍ kiˇ ve kaꞈ te, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ chehˇ te le mehˆ jaˇ laˬ. Awˬ to tuˇ cawˇ law le. Oˇ maˇ peuˬ ceh awˬ caˇ le. Maˇ heˆ, awˬ bon jaˇ mehˍ ceh taˍ.